Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai bu bu kư̆m rơhing wă kơ đei jơhngơ̆m 'mêm. Tơdrong 'mêm pơm kơ tơdrong arih đei lơ tơdrong wă yak năm, pơm kơ lu bơ̆n băt kơ gĭt kăl đei anih wă gơnang. Mă lei tơdrong 'mêm lăm kơpal teh đak 'nâu mă khan 'lơ̆ng truh tơ dang yơ kư̆m gô đei tơplih, oei đei hơgăt ăn, păng gô đei rơhông lăm jơhngơ̆m wă ƀŭ tơnat kơ ƀĕnh. Pŭn dêh đei tơdrong 'mêm ưh kơ nhen thoi tơdrong 'mêm nai. Tơdrong 'mêm đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n ưh kơ đei hiong răm. Noh jơ̆ tơdrong 'mêm ling lang chơchă, krôp gom tŭk tơ iung lu bơ̆n. Mă kơplah lu bơ̆n rơdu dêh, kơplah sơng iŏk tơdrong 'mêm noh, jơhngơ̆m lu bơ̆n gô mơn kơ đei hiôk hian mă teh đak 'nâu ưh kơ đei ăn. Năr 'nâu, năr mă 15 khei 2, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Missey Butler, kơ̆l ƀai Kon gah inh. 'Mêm lăp dôm noh đĕch kư̆m pơm kơ lu bơ̆n hiĕk tôm bơih păng mơn kơ jơhngơ̆m hơđơ̆ng. Sơnăm ayơ kư̆m thoi noh, lơ tơdrong 'mêm đei chih tơ lăm kơthơ Valentine 'lơ̆ng dêh, kăl kơ tơdrong tơ anih tĕch ayơ noh, buăl gô ƀôh lơ hla kơthơ proh hơmet 'lơ̆ng dêh, đei pơm parabal, tôm kơ kơthơ đei chih hăm đak mơ̆k breo, bre, đak mơ̆k hơhim, dôm kơ chư đei tơdrong 'mêm hơyă. Dôm kơ kơthơ noh nhen thoi chang gô bơngai bu noh dơ̆ng 'mơ̆i, chĕp sư păng apinh: Hăm trŏ kơ chư đei chih 'nâu, inh wă tơƀôh tơdrong inh pơma ưh? Yua kơ kăl kơ minh ƀar trong đĕch, tơdah hơtŭt ƀơm tơ lăm jơhngơ̆m bơngai bơ̆n 'mêm, gô nhen thoi brơ̆m hră păr năm tơpăt tơ plei nuih sư. Pơma mă tơpă, trŏ kăn ayơ noh gô ưh kơ drơ̆ng iŏk sôkôla, pơkao breo dah tơmam jên măk, mă wă mơ̆ng nơ̆r pơma đơ̆ng bơngai sư 'mêm tơƀôh tơpă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Đei lơ anih tih pơm kơthơ adrin chơchă dôm kơ hla bơar đei chih nơ̆r gơh gei pơma tơƀôh chư 'mêm. Mă lei, mă khan lu sư adrin truh tơ dang yơ, kư̆m ưh kơ hloh kơ nơ̆r tơƀôh đei chih 'lơ̆ng đơ̆ng lăm hla bơar Yôhan. Ƀok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu, na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Bơngai bu lui kơ Kon Sư, huay kơ lôch hiong ôh. Bơngai noh, sư gô oei hơdai hăm Ƀok Kei-Dei arih ling lang. Yôhan chăl 3 trong 16. Tơdrong 'mêm Ƀok Kei-Dei đei jơwa đơ̆ng rim nơ̆r lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei jơ̆ tơm kơ tơdrong 'mêm. Sư 'mêm ưh kơ kăl kơ tơdrong pơm đơ̆ng bơ̆n. Tơdrong 'mêm Sư ưh kơ đei hơgăt. Sư krôp gom lu bơ̆n păng pơma: Inh 'mêm kơ kon. Tơdrong 'mêm noh ưh kơ đei tơ'bôh đơ̆ng nơ̆r pơkă ăn tơdrong arih ling lang, mă đei tơ'bôh đơ̆ng lăm rim năr kơplah Kră Yang yak năm hơdai lu bơ̆n lăm tơdrong arih 'nâu. Sư lăng 'bôh dôm lu jơhngơ̆m hiơ̆k pơngơ̆t ôn hlơp, kơplah jơhngơ̆m rơdu, hli tơrơ, dah mơn kơdih ưh pă đei gĭt kăl. Lăm tơdrong arih, mă lu bơ̆n mơn kơ pă đei hơđơ̆ng, nơ̆r 'mêm đơ̆ng Kră Yang đei pơma rơngơp păng 'bĕnh kơ tơdrong 'mêm. 'Nĕ kơ hli, yua kơ Inh huay iŏk iĕm bơih, Inh bơih krao iĕm hăm anăn iĕm păng iĕm gah Inh. Êsai chăl 43 trong 1. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong 'mêm Ih ăn kơ kon ưh kơ đei tơplih. Kră Yang ơi, jơhngơ̆m 'mêm kon bơngai oei đei hơgăt, mă lei tơdrong 'mêm Ih đei ăn tôm kơ kon. Jơ̆ anih kon chă 'bôh wă pơdơh hiôk păng gĭt kăl tơpă ăn kơ kon. Apinh tơgŭm kon pơih jơhngơ̆m sơng iŏk, lui gơnang păng arih lăm tơdrong 'mêm noh lăm rim năr. Hơpơi kơ tơdrong 'mêm Kră Yang tơplih kon păng tơgŭm kon băt kơ 'mêm kơ bơngai nai hăm jơhngơ̆m đon pơjom tơpă tơpăt. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm wă kơ đei sơng iŏk kơ thơ 'lơ̆ng hloh ưh? Mă tơpă, buăl đei sơng iŏk bơih, kơ thơ noh đei gơih ăn kơ buăl đơ̆ng 2000 sơnăm adrol sơ̆ bơih. Đơ̆ng Kon pôm 'Bok Kei-Dei, noh jơ̆ Yang Yêsu Krist, pă minh tơdrong đĕch, buăl hăm wă sơng iŏk ưh? Kră Yang rơhing wă ba ăn kơ buăl tơdrong 'mêm noh, wă kơ rim năr buăl arih đei tơdrong rơnŭk rơnua păng jơhngơ̆m chơt hiôk đơ̆ng Sư. Na kơplah lu bơ̆n oei hiôk chơt sơng iŏk tơdrong 'mêm păng dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang, na tơ'nguaih to oei lơ bơngai chơchă tơdrong 'mêm tơpă. Năr 'nâu, tơdrong tơdă Krao Khan Rim Năr krao wơ̆n lu bơngai mơ̆ng athei 'măn jơ krao khan kơ buăl juăt, bơngai bơ̆n băt, bơngai bơ̆ jang hơdai, bơngai ayơ noh tam mă băt kơ Kră Yang, mă lu bơngai noh lu bơ̆n băt. Athei krao khan tơgŭm păng ră roi tơdrong 'mêm Kră Yang ăn kơ bơngai noh, wă kơ tơdrong 'mêm Kră Yang đei đơ̆ng lu bơ̆n, hơtŭt 'bơm chăl arih bơngai noh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.